Сән менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Җин Светлана. Хальмг Таңһчин Толһач Әрәсән Президентин даалһврар Юстин района бәәрн күүкд күүнә эрлһ хәләв. Бадмин Инҗлина Юстин района больницд бат ясвр келһнә төр босхв. 50 һар җил хооран тосхгдсн бәәрн хуучрв. Больниц района делгрлтин төлә эркн кергтә. Терүнд бат ясвр кехин туст шиидвр батлвидн. Терүнә төлә түрүн медицинск дөң күрглһнә халх шинрүллһнә шаңһа көтлврин арһ олзлхвидн. Әрәсән эрүл-менд харлһна министерствд эрлһән орулхвидн. Өөрхн хойр җилин туршарт көдлмшиг күцәхин төлә хамдан шиидвр олҗ авхвидн. Эндр бидн Цаһан Амн селәнд поликлиникд ясвр кеҗәнәвидн. Федеральн төсвин дөңгин ач-тусар социальн халхиг делгрүлҗәнәвидн, — гиҗ Хасиков келв. Элст балһснд дәәнә, күч-көлснә, цергә болн зөв-йос харлһна органмудын ветеранмудын, пенсионермудын Хальмгин олна бүрдәцин пленум болв. Эдн медәтә улсин җирһлин таал болн чинр ясруллһна, таңһчин улсин олз-ору икдүллһнә, социальн халх делгрүллһнә төрмүд хәләв. Хальмг Таңһчин правительствин ахлач Босхмҗин Гиляна социальн халх болн ветеранмудын бүрдәц делгрүллһн ик чинр зүүҗәхиг темдглв. Тер мет селвцәнд орлцачнр ах үйин улсиг соньмсулҗах төрмүд босхв. Таңһчин медәтнр босхсн төр болһн оньг угаһар үлдсн уга. Үкр сарин 4-д Москва балһснд ВДНХ-д секгдх «Әрәсә» гидг һәәхүлд хальмг урчнрин келн улсин хатхмр кегдлмүд олна оньгт тусхагдхмн. Хатхмр ик кезәнәс авн келн улсин искусствин онц янзнь болна. Өвәрц болн онц кев-янзар хатхсн хатхмр нүүдл улсин байн сойлын тускар медүлнә. Хальмг күүкд улс торһн, цаһан мөңгн болн алтн утсар, үүрмг сувсар хатхмр хатхдг бәәсмн. Келн улсин янзнь ямр уйдлар хатхмр кегдснәс ирлцнә. Хальмг арһлач Деляш Давыдовская 5 һар җилин эргцд келн улсин хатхмрар соньмсҗана. Эн эврәннь кегдлмүдән нурһлҗ зег олзлна. Эн хатхмрин зургиг тасм утс хойриг дәкәд нег утсар негдүлҗ ниилүлсн кев-янз болна. Хальмг мөшклһнә региональн залт полицин көдләчин орлцтаһар хаалһд учрсн зеткртә йовдлын туск уголовн керг бүрдәв. Элст балһсна сурһульчнр «Дорд үзгин уйн наста шинҗләч» гидг өвәрц төсвд орлцҗ чадҗана. Эн таңһчин һоллгч ик сурһуль, Кичгә Төлән нертә Хальмг келн улсин гимназь, Элстин лицей болн хотл балһсна 2-гч, 3-гч болн 18-гч тойгта школмуд хоорнд батлгдсн бооцаһар медрл учрв. «Сетевое востоковедение» гидг нарт-делкән форумд бооцан батлгдв. Тер мет Хальмг ик сурһуль болн Әрәсән бәәтхә һазадын орн-нутгуд, тер тоод Китдин болн Моңһлын деед сурһулин бүрдәцс хоорнд талдан бооцас бас батлгдв. Тиигәд нөкцлтин медлд оютнрт дамшлт хоршах номин төвмүд болн коллективс секх арһ учрхмн. Форумд 150 һар номт орлцв. «Калмыкия» РИА-д болсн брифингд ик хургт орлцачнр форумин тускар ухан-тоолврарн хувалцҗ, мана орн-нутгт дорд үзгин номин шинҗлтин делгрлтин, хамцу шинҗлт күцәлһнә, өдгә цага эв-арһс олзлҗ, вузмуд болн академическ институтмуд хоорндк хәрлцәг батруллһна төрмүд босхсна тускар келв. Хальмг Таңһчин баһчудын «Бумба» гидг олна бүрдәц Улдис Кнакисин санлд нерәдгдсн керг-үүлдвр давулв. «Гөрәсд салькнла дөрлдҗ» гидг төсвин медлд нертә аңһучин болн браконьермудла ноолда кеҗ йовсн күүнә, Хальмгин келн улсин баатр Улдис Кнакисин нер мөңкрүлҗ, санлын самбр углҗ тәвгдв. Тер мет олна дөңнлһнә штабин улд «Теегин сувсн» гидг нарт-делкән экологическ форум болв. Терүнд 75 сурһульч болн оютнр орлцв. Хальмг Таңһчин спортын министр Константин Батыров «Министрлә давулсн час» гидг керг-үүлдврт орлцв. Харһлт күүндврин эв-арһар бүрдәгдв. Төсвин медлд Батыров министерствин үүлдврин тускар келҗ өгв болн иргчдән кех күцәх керг-үүлдврмүдин тускар хувалцв. Харһлтд мана таңһчин нер туурулҗ йовх оютнр орлцв. Эдн нарт-делкән олн зүсн марһаст Төрскнәннь нер харсҗ, таңһчин әмтнд үлгүр болна. Мана таңһчд спорт сән делгрлт авсн бәәнә. Министерств күн болһн ямр нег спортд күцәмҗс бәрхин төлә цугинь кеҗәнә. Министрин хайгар кесг сурвр орҗ ирв. Тедн дунд олн зүсн спорт делгрүллһнә, чик авг-бәрц тархаллһна болн баһчудыг цогц-махмудан батруллһна кергт орлцуллһна төрмүд босхгдв. «Калмыкия» гидг зәңгллһнә агентствин зәңглсәр, үкр сарин 1-әс авн 5 күртл 2109-гч җиләс авн 2110-гч җил күртл төрсн көвүд болн күүкд дунд боксар цуг Әрәсән марһан болхмн. Марһан Әрәсән болн Таджикистана ачта тренер, Хальмг Таңһчин күндтә иргн, Әрәсән Федерацин физическ сойлын болн спортын ачта көдләч Балзанов Церен Санджиевичин санлд нерәдгдҗәнә. Рингд мана орн-нутгин болн шин регионмудас, Казахстанас ирсн спортсменмүд харһхмн. Үзмҗтә бәрлдәнә йовудыг таңһчин әмтн болн гиичнр хәләхмн. Марһан үнн чик кевәр давхиг өөдән мергҗлтә зарһчнр шинҗлхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.